ТӀаккха хӀанз дукха йоаццаш Хазбиев яхаш цхьа, ший цхьа авторитет хеташ цхьа саг ва. Цо йоах, дӀаяздаьд цо аьнна. Белхарой мичахьара баьхкаб ховш бац, малаш ба ховш бац. ТӀаккха белхарой шоай меттиг йолаш. Бокъонца дар аьлча, хӀанз белхарой в конце 18 века, сона дика хеташ, гӀалгӀа Малсагов Ахьмад яхаш историк волаш саг ва, хьадийца хӀама да аз яхар. ГӀалгӀа ва, хӀанз а волаш ва. Цо в конце 18 века гӀалгӀай Ӏобаьхкача, итт шоллагӀча сахьа Ӏобаьхкача, цу хана орстхошта воккхагӀа ваьрас волаш лаьттар Муси Ахборз яхар хиннав. Цо хьаяхар. Муси Ахборз, из белхарой цу бувлача царех хиннав. ТӀаккха цо Имадалита, цо хьаяхар, цо хӀанз цунна ховш дар-кх, Ашхой-Форт яхаш хиннай Ашхой-Маттана цу хана. Цу Ашхой-Форта тӀа хьалбига уж. Цига уж бетта, уж гӀалгӀай ламаз де Ӏомабаь, бусалба дин Ӏомабаь, ӀобоагӀабаь, цхьа уж дов аьлти юрта, эггара хьалха Ӏохайна, цо хьаяхар иштта да. ТӀаккха гӀалгӀаша лархӀа беза нах ба уж, эггара хьалха Имадалита хилча белхарой. Мичахьара баьхкаб хӀаьта дувцаргда. ТӀаккха да, укхо бакъдар йоах укхо, укхаза, укхо малав ер Хазбиев яхар, единственный цхьа бакъдар йоах укхо. ГӀалгӀай къаманца дакъа долаш бац уж, йоах. ГӀалгӀай мехкара нах бац уж, бац. ГӀалгӀай дакъа дац, орстхой дакъа да цар. Орстхой къаманца дакъа да, орстхой мехкара да. Уж единственный цхьаъ бакъ йоах. ТӀаккха шо, йоах укхо, Нальгнаькъан, Агушнаькъан, Баркинхой, Кхортой, кхыбараш цӀена гӀалгӀай долаш, эздийча наха хьадаьнна долаш, лоамий йолаш, гӀалаш йолаш, дай болаш, шоай мохк болаш нах да шо, йоах укхо. ТӀаккха ер до 1810 году исторический документ да, цул чӀоагӀа документ дац, 60 саго гӀалгӀачо кулг яздаь, акт присяги ингушей России яхаш. Цу тӀа уж идолопоклонникаш, язычникаш хиннаб, хӀанз яздаь, тхо эггара дикагӀа да яхаш бола, цу тӀа ӀотӀаяздаьд цар, тхо эггара дикагӀа дола гӀалгӀашта юкъера 60 саг ва, тхо цӀераш я цар цу тӀа ӀотӀаяздаь. Из исторический документ долаш да, укхаза Магасе архивни службе уллаш да из. Даже копияс, оригинала я цига, подписаш я цига, кулгаш яздаь. Цар, ераш бусалба, тхо идолопоклонникаш да, оаха Россе новкъостал дергда, из цӀий Ӏодожаргда, тхоай низ кхоачаргда, йоах. Маьждигаш дайтаргдац. Но уж, хӀа, маьждигаш дайтаргдац, е тхоай низ кхоачаргда оаха, йоах. Но уж идолопоклонникаш хиннаб. Но орстхошта юкъе тайпаш дикагӀий, могӀарий хиннадац, цӀаккха сона хеза дац, вайна цхьаннена хеза дий? ЦӀаккха масса дола тайпа цхьатарра хиннаб. Ала ма ала, аьнна, чӀоагӀа даьд. ЦӀаккха хӀанз да укхо, хӀанз укхо Харжа ба, Харжа, Нальгнаькъан, Агушнаькъан, Баркинхой, кхыбараш, йоах, эггара дика бола нах ба. Цудухьа укхунга ала ловргдар сона, эггара хьалха, нагахьа санна хьо мичахьара хьаваьннав, Ӏа дӀатохкий, хьатӀавена мала, мичахьара венав ховргда ший саго. Ер хьадувцаро, цунна ший корни лаха еза, цхьа корни лаха еза. Из ховш я. Бусалба са вурийтлагӀа вола да ва, Элдат, да, Карабулак цӀерагӀа йола. Из цу хана бусалба саг хиннав, цу хана. А цул хьалха бараш бусалба ба. Цудухьа са фу ала ловргдар сона тахан дукха кагийча нахага. Бусалба динца дӀабаха гӀерташ бола кагийча нахага ала ловргдар сона, укх нахага, укхар дувцаш дола хӀамаш, хӀа, ер хьалхабала гӀерташ бола, историкаш ба яха оапаш бувцаш бола Даьла наӀалт хинна нах, укхарга ла а ца дохаш, укх харцонга тӀехьа ца дерзаш, боккъала цхьа бусалба долаш, орстхой а, нохчий а, гӀалгӀай а, цхьа вайнах долаш, цхьадаха дезар. Из хьашт доацар ца дезаш. Укхарга ла ма доха, нийсача наькъа тӀа гӀоргдац шо. Укхар вӀаший барт боха, барт боха а бар. ХӀанз цхьа шу сов хьалха, из дов цӀеча эккхе, из меттиг дувцаш, барт боха а бар. Из цӀеча эккхе тахан а, тахан а Алкамара хьалбувзаш бола никъ трактор тӀа хьалгӀоргйоацаш я. Трактор тӀа хьалгӀоргйоацаш. Тахан, валлахӀи, нохчаша шоай моттиг тоаяй, укхазара хьалъюдург тӀаккха нийсъеш яц. Из нийсъеш йоацаш, из хабараш дувцаш, наха юкъе барт бохабеш, харцо ювцаш лелаб. Вайна юкъе Дала барт тоаболба, Дала цхьа бусалба долаш, цхьа дӀадахалой низ лолба. Цхьацца харцонаш юха дӀайолаяьй ераш, тӀаккха тахан йист ца хилаш, ца доалаш, е зулам мича гӀоргда ха а ховш, кегий нах лорабара духьа тахан укхаза хьа а даьхкад, бакъдар дӀаала. Бакъдар Ӏадалачул тӀехьагӀа е даьттахбе, вай Турце Исмаилеи дӀадохадаь, дӀадохадаь, дӀадахад вай, хӀана дахад аьлча, тийша болх йолдаьп, гонение лелаяьй, унижение лелаяьй, вай низ эшабенначул тӀехьагӀа. Царна способствовать деш дукха нах хиннаб. Ну, дӀахо даьлча, тахан хьа а баьхка, кхы деррига дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, гӀала укхаза ягӀаш йола, укхаза ягӀаш болча чужий белхарой, цар деррига яр ю, коригаш, Зангиев, дути, Зангиев, дерригаш, Гончи, гончи, укхаза дагадоагӀа, укхаза дагадоагӀа, километр яц уже. Вороташ, агӀар Дзурдзукски вороташ цӀа тилла яха хана, агӀар гӀалаш, комплекс из дехьар се. Полностью. Готта Ӏочувотташ. Цу мала хьачу эггара чӀоагӀа, эггара чӀоагӀа лакхе хьалъулар ЦӀечахки. Укх юкъе цхьа ши километр мара расстояние я. ХӀанз укх эгӀа баьннаб ераш, хьало хьалха ма бар ераш. ТӀаккха хӀанз дӀахо долаш дола хӀама, из Ӏалатташ бар, хӀанз хьало хьаллатташ бар. Керла ма цига ваьгӀар, из керла ЦӀечо хиннарг однозначно, из массанена ховш да. Укх сехьа, укх сехьагӀа дӀалула кхыча, укх оалца цхьа йоккха поляна хиннай, цигача ваьгӀар Ӏаьла яхаш ЦӀечо хиннав. Укхаза да Ӏахо дукха яц укхаза юрташ, Куртойгара дӀалакхе йилай. Укхаза баьхараш дерригаш орстхой ба, оаш аьннача тайпара, 1810-м, да, да, 80-м, даже 70-м, точно дат хац сона, цул тӀехьа мара укхаза гӀалгӀай гӀалгӀай Ӏоарабулабенна бац. Вай хӀана аьлча, уж Ӏоарабулар мишта хиннад, гӀазкхаша шоай из даь моттиг дӀалаьцачул тӀехьагӀа цхьаккха хӀама деш, население баьб. Шоаш, цар шоаш лаьтташ дӀадийхка, арендовать деш, цар белхаш дайтад, корта яц, иштта да, революци яьнна бусаб. А тахан оаха яхац бусалба вежарий дале вай, ма даха яхар, мичад вай яхар. Тахан шоай боацаш бола олгий ца этташ, шоай кегий наха заблуждени ца кховдаш, кхоана, тхона ховш долаш дола хӀамаш, хӀанз тахан ницкъала долаш е къамаьл дӀадоагӀа. Боккъала шоана хьалхабаьннараш моастагӀий ба шоана. ХӀана ба моастагӀа аз да аьлча, из гонение яьнна, цкъа шоца цо къамаьл хиннад цун ЦӀечахки лаьца. Аз яри, яри, яри да аьнна ца да, Даьла Ӏумар, из, цун хайна дац хьона аьнна, аз телефон хьатохаргья хьона аьнна, сацар из. Цу хӀама, Даьла пайхамара деш боккъала е кегий нах хьалкхийна, дукха даже, примерно тахан гӀалгӀай ба, алхьамдулиллахӀ, гӀалгӀай ба-кх уж. Но оаха гӀалгӀай дац ма чах шу. Но оаха яхар тхо орстхой да, тхо вайнаьха нах да, бусалба долаш, эггара хьалха. Но амма бакъда, шул чӀоагӀа дувца истори да, шул чӀоагӀа бувца дай ба, но оаха доаккхал деш уж бувц шоана, бусалба дин бахьан долаш латтара, вай бувцац кхахьаман. Кхахьаман оаха дувца дацар шоана хӀама. Даьла возлора, хӀа. Даьла возлора тахан, хьажал, сона хий зӀамига болаш ба, кегий наха тӀехьа. Вот и хьатӀаетте дата во нагой. Шун мотт мала бар яхаш цар къамаьл хьадувц. Шун моттиг мала я яхаш. А царга хӀама дӀатоха цхьаболчар, действительно, кхо-виъ да вувцаш вац цу мискача. Но шоай цхьа идолаш хет царна. ТӀаккха тахан цар ламаз марха даьннадар, хӀама дӀа ца оалаш ма вагӀий. Даьла возлора хӀанзчул тӀехьагӀа бакъдар-м дувцаргда. Бакъдар ца дийцача дад ма дац. Ер бакъдар, ер кхоа юкъе баьхка бу ма вай. Вай мичахьа даьттах баьха бий доху, йоккха юрт хинна юкъе. Дукха тайпаш даьхад. Орстхой дӀабехачул тӀехьагӀа. Примерно бехаб. ЦӀа яьнна дийцад хьа баьхка, шу ма даха, тахан тӀехьа шу ма даха яьнна дийцад. А хӀанз а йоахий вай, хӀанз а яьнна дий вай хӀама? Аз ма яхий. Ай, ма даха мичахьа, ну цхьа бакъда. А ер тха моттиг я, хьай волавенна хала къона хьайга фу даьд. Хьайга фу дувцаргда хала. Примерно яхаш, хӀа. И Ӏамал яь дажо юрташ, вайна хов уж йола сотнями, СомъягӀачи, ХӀуттачи, Берхачи, Акъа-Баси, ГӀандул-Баси, шиъ Бумати, шиъ Аршти, шиъ СомъягӀачи, деррига орстхой юрташ я шоана, я хутораш хиннай, юрташ хиннай. Аршти, Лакхера, Лохе, дехьа дӀабодар вай дувца муш ду, цу ужа дӀадар дувца те. Прямо у метте Ӏадувца дар. ХӀанз эггара элементарно, хӀанз тхо Салманас аьлар из. ВаллахӀи, аз Даьлах дув ма буъ шоана, цӀа гӀалгӀашта, гӀалгӀай хӀама къайса-къайса, орстхой скандал ма яьккхай. ХӀана яьккхай? ХӀана аьлча гӀалгӀай хьаловра Ӏоарабаьннаб, цига дагӀа-дагӀа цхьа лаьтта кусок къайса яц. Къайса йий вай цхьанне? Е моттиг шийна тха йий, из йий аьнна дий вай? Аьнна дац. Даьла пайхамара шоай коа Ӏочудаьхка дале, ВаллахӀи, харцо ма дий, аз Аз яхар, тхога харцо ца ювцаш, пайда боацар ца ювцаш, шоаш дахе, даха. Вайна юкъе фитнат ма ду, вайна юкъе хӀама ма ду, вай вошал да, единственно цхьан хӀаман, бусалба дино ду. Вай цу бусалба дина тӀа хуле, вай цхьа вежарий хинна дӀагӀоргда, сийле, ца сийле, нохчий, аьккхий, мелхий, из ше мел волаш вола. Ер гӀалгӀай ше мел волча хьалоац вай, хьайла. Вож дӀахо мел волаш вола саг, орстхошта, хьалха халонаш йолча хана, тӀом беча хана, уллув лаьтта вале, цу хана гӀалгӀай укхаза хиннабац. Ни один факт яц, гӀалгӀа ва яхаш вола саг, дин бахьан долаш, укх Кавказе, из тӀом латтача хана, хьаэтта, орстхошта, нохчашта, нохчий вай хӀанз дийцачул тӀехьа истори долаш, иштта орстхошта тӀом беш лаьтта нах. Хало лайна ба, хало лайна ба, аьккхий иштта лаьттаб, лоамара мел болаш ба лаьттаб, мелхий хӀанз тӀехьа мара ӀокӀалхарбаьнна бац, бакъдар аьлча, мелхий хьалу, мелхий янам бехаб, цигахьа бехаб. Ну, дӀахо долаш ба хӀама яхар аз. Ну, вай дерригаш вай иштта ца доахале, Даьла возалло, цхьа орстхой боахалба. Цхьан орстхой леладаь дац цу Кавказе истори. Орстхой шоай дакъа хиннад, каждыйчун ший дакъа хиннад. Ну, цу хана гӀалгӀа яхаш дола дош укхаза хиннадац шоана. В 1810 году из единение. Хождение яц шоана, из хьалха дагӀар праздник дар отмечать деш. Единение с Россией. Я что-то не пойму, единение яхаш дола дош. Чох даьннад тхо, оаш Ӏодехад тхо яхаш да, я не пойму. Яр юкъе единение, праздник дар, а вот я. А цу хана, хӀа, орстхой бац яхаш, примерно. Присяга язъеча хана, карабулаки, чеченцы, чеченцы тхона чӀоагӀа близко дош ба, карабулаки, чеченцы и другие неприязненные магометанские народы, магометанские, аьнна, цу хана, хӀа, уж 60 саго кулг язъеш йолча хана народаш ма ярий тхо. Ецаргья народаш. Но тахан, алхьамдулиллахӀ, иман диллачул тӀехьагӀа гӀалгӀай тха вежарий ба, оаха вежарий ба яха. Но Даьла возалло дац, тхо гӀалгӀай долаш е, орстхой гӀалгӀай болаш е вежарий. Нохчий, орстхой нохчий болаш вежарий дац. Уж нохчий болаш, орстхой долаш, гӀалгӀай гӀалгӀай болаш вежарий да-кх вай хургда. Бусалба дин да-кх вай. Вай кегий наха юкъе, тхоашта шоашта юкъе зулам ца долаш, харцдараш дувцаш бола нах, Абадиев хьалоац вайна. Бакъда аз, даггара аз уйла яьчул тӀехьагӀа цу сага улаживать ца деш, цунна вырезать де хӀама дац. Я не могу вырезать. Тахан цаӀ дувц, кхоана цаӀ дувц, дӀа новкъостий дӀатӀаоттаду. Любой хӀама чу оагӀора дӀадет, а цунах герой ве багӀаш бола нах цецвоаккх. Ну, хьай малув ха эггара хоза. Хьай вале, бусалба хьо вале, массане нийслахь. Ну, цхьабакъда со гӀалгӀа ва, со укх тайпан ма Ӏа яхе, со а ва-кх цӀечо орстхо. ЦӀечо ва со, орстхо ва со. ВаллахӀи, курал мехац сай вар ва яхар. Аз вац оале, аз Даьла наӀалт хьатӀаэц, аз зулам хьатӀаэц. Кхоана дехьа-дехьа именно гӀалгӀаша цу хана иштта ма латтар аьнна, сона хьалхагӀа ду. Аз орстхой ба яхаш бола нахага да шоана къамаьл. Тхо гӀалгӀай орстхой да яхаш бола нахага да шоана, Даьла возалло, кхоана цхьаннена выслужиться деш ма дий шоана. ХӀа, выслужиться деш ма дий шоана из къамаьл. ВаллахӀи, кхоана шо дика хьалхагӀерташ бола наха, хьо-м селхан гӀалгӀа ма варий яхаш, из къамаьл хьадувцаргда. ХӀана дувцаргда аьлча, доагӀаш да цунна. ХӀана он заслуживает это? Дукха къамаьл дара, бехк ца бола, футтарен де дац шоана, васен де дац шоана. Но бакъдар аьлча, шоана мо дог чу доаллаш, бувца дай болаш, бувца оал болаш, бувца мохк болаш, тха дайра цӀийх хьахинна лаьтта яр долаш, почти куток яц укхаза цӀий Ӏо ца дохийташ.